Todur Zanet, "Zaman kanatları". Zaman kanatları döner, kıyıp kara bulutları. Todur Zanet, Gagauz milli gimnası. Siirek var nicä razgelmää lüzgerli Bucak kırlarında evelki dermennerä. Onnar kimi küülerin kenarlarında üüsüz gibi durêrlar. Eni yaşamaya güçlü bakêrlar. Cannarında bekim küserlär, ani insannar onnarın yardımını unuttular. İkidä birdä sallêrlar sakat kanatlarını, bezbelli ömürä izmetleri akıllarına getirerlär. Kanatlarsa salt gıcırdêr, sora oflayıp düşünmeklerä karêr. Ne aklısından geçirer o kanatlar? Kanatlar o zaman kaaviydi. Herbir ekçizinnän duyardılar, nicä onnarın bilä ilktän büük dingil dönmää başlardı. Sora çarklar küçük dingilleri çevirmeyä koşardı. Küçük dingillär dä kaya taşlarını. Da te taşların arasından pak unu akmaa başlardı. Ne benzämeer buun altın tenelerä. İnsannar büük sevinmeliklän toplardılar onu çuvallara. Ama kanatlar bunnarı görmäzdilär. Onnar salt duyardı. O duygulardan onnar taa da hızlı dönärdi, sevinmeliktän bakıp o kısmetli insannara, ani dermenin dolay yanında Allaha dua edärdilär. Kanatlar genä ofladı, sanki ne genä aklısına getirdi. Bekim genä insannarın Allaha dualarını. Ama neçin bu insannar aalêr? Neçin getirmedilär altın tenä? Da şindi kayalar boşuna döner. Neçin süpürüp dermenin dolayını elerlär tozu? Açan kanatlar gördülär, ani insannar ev kapmayca aaçlıktan ölerlär, annadılar, nesä oldu. Kanatlar sayıkladı: Bu yaz kuraktı. Kendimiz bileriz. Ama nasıl, nicä bereket vardı. Kendimiz gördük, nicä insannar harman vakıdı terekeyi saurdadılar. Neçin getirmeerlär, üüdelim onnarı? Zavallı kanatlar! Onnar bilmäzdi, ani o bereketi zoruna aldılar insandan. Onnar bilmäzdi, ani evdän evä gezärdi komsomolculuklar da çengelli süngülärlän, şişlärlän ekin aarardılar. Bilmäzdi zavallı kanatlar, ani o ekinneri sora çitlerdä, ambarlarda, vagonnarda çürüttülär, ama insana vermedilär. Neredän vardı nicä bilsin kanatlar, ani erindeki palelär büük çorbacıların önündä yaltıklanardılar, düşünüp salt kendi-kendilerini, halkımı kurban koydular. Kanatlar gıcırdardı. Aklısına geldi, ani o zamannar teni kap-kara olduydu. Diil nicä başka taftalar zamandan, ihtärlıktan kararêr, ama kahırdan. Kanatlar taa bir kerä ofladı. Bu oflamak arasında, bekim, akıllarına getirärdilär onu, nicä aaçlıktan sora diri kalan insannarı gecä yarısı kaldırıp, hayvannarı gibi hayvan vagonnarına doldurup, Sibirä yollardılar. O insannarın çoyu kanatlar başka hiç bir zaman görmedilär. O titsi yıllarda ne kanatlara, ne dä kaya taşlarına iş yoktu. İnsannar, kimdä terekä kalmıştı, saklardılar onu, bolay biri görmesin. Of, Allahım! Bakêrım bu kanatlara da esap alêrım, ani onnar küsülü, küsülü dermen dä, küsülü bizä, insannara. Bizä, kim unuttu onnarın zaametini. Kanatlar gıcırdêr da yanık seslän sansın deer: Bunca yıl oldu işleeriz, hiç yorulmadık, salt biraz ihtärladık. Göz-kulak olun bizä, saip çıkın, eniledin. Brakmayın zaman lüzgerleri bizi daatsın. Biz istoriyanız, biz zenginniiniz. Brakmayın toz olalım. Zerä bizimnän bilä toz olacek o uzak dedelerimizin ruhu da, ani kaldı bu kanatlarda, bu kaya taşlarında, bu eski dermennerdä. Biz toz olarsak, zaman toz olur. Zerä biz zaman kanatlarıyız.